Mii dash i'iw waa-ni-dazhindamaan a'aw oshki-nitaaged a'aw Anishinaabe eni-izhichiged. Ishke a'aw Anishinaabe geget ogii-manaajitoon, weweni ogii-toodaan i'iw gaa-izhi-miinigoowiziyang da-inanjigeyang. Ishke a'aw gwiiwizens oshki-nitaaged, mii-go omaa gabige gii-sagaswe'idiwaad ingiw Anishinaabeg, asemaa gii-achigaazod naa booch maagizhaa imaa ani-miigwechiwi'ind gaye a'aw awesiinh maagizhaa gaye a'aw giigoonh biijigaazod imaa, weweni ani-doodawind, naa-go gaye bineshiinh imaa. Ingiw manidoog dash imaa ani-biindaakoonindwaa. Naa-go gaye mii-go gaa-izhichigewaad gaye a'aw oshki-nitaaged a'aw gwiiwizens, mii imaa gii-nandomind inow bezhig inow odinawemaaganan wenjida netaa-giiwosenid. Mii imaa gii-nandomind imaa apii gii-sagaswe'iding. Nandodamaageng dash imaa aazhita a'aw gwiiwizens da-miinigoowizid i'iw da-wenda-nitaa-giiwosed i'iw dinowa, imaa ani-waanaji-nitood gakina gegoo omaa gaa-miinigoowiziyang da-inanjigeyang anishinaabewiyang. Ishke dash i'iw gaa-toodaagooyaan gaye niin, a'aw wayeshkad a'aw giigoonh gaa-debinag, mii imaa gabige gii-ozhiitaad a'aw mindimooyenh gaa-nitaawigi'id. Azhigwa omaa bi-biinag a'aw giigoonh, mii imaa gii-sagaswe'iding, naa-go gaye imaa gii-nandomind a'aw nizhishenyiban a'aw netaa-wewebanaabiid gaye imaa, weweni ani-asemaakewaad. Naa-go gaye mii a'aw wayeshkad a'aw awesiinh gaa-nisag, ishke a'aw akiwenziiban a'aw mitigwaabiin nigii-ozhitamaag. Mii dash a'aw gaa-aabaji'ag a'aw bineshiinh gii-paashkizwag. Gii-nisag, mii-go imaa gaye gii-sagaswe'idiwaad. Gii-sagaswe'idiyaang sa-go omaa, imaa weweni ani-doodawindwaa ingiw manidoog. Ishke bebakaan igo izhichigewag ingiw Anishinaabeg. Oshki-inini azhigwa oshki-nitaaged a'aw, oshki-biinaad inow waawaashkeshiwan. Ishke aanind mii-go iwidi azhigwa gaa-nitaaged, mii iwidi bakwe-giishkizhigaadenig ode' a'aw waawaashkeshi, zhakamoonind a'aw gwiiwizens da-miijid. Mii i'iw ezhichigewaad. Naa gaye aanind azhigwa omaa zagaswe'idiwaad, mii imaa okaakiganaaning i'iw wiiyaas iwidi a'aw waawaashkeshi, mii i'iw eshangewaad. Naa gaye mii i'iw aanind ezhichigewaad, mii-go gakina ezhi-miigiwewaad i'iw wiiyaas. Gaawiin a'aw gwiiwizens omiijisiinaawaa. Mii i'iw aanind ezhichigewaad. Ishke dash i'iw gaye eni-izhichigewaad i'iw giiwosewin gemaa iko aanind ingiw Anishinaabeg, ishke iwidi Waawiyegamaag akawe dabwaa-giiwosewaad ingiw ininiwag, mii imaa zagaswe'idiwaad, inow asemaan asaawaad naa gaye wiisiniwin. Ishke dash wiinawaa ezhichigewaad, mii-go omaa gakina ezhi-biindigadoowaad iniw obaashkiziganiwaan ingiw waa-pabaa-giiwosejig. Mii dash imaa ani-apagizonjigaazod a'aw asemaa naa wiisiniwin, weweni imaa nandodamaageng weweni da-ganawenjigaazowaad babaa-giiwosewaad ingiw Anishinaabeg. Ishke mii i'iw wenjida gwetamowaad i'iw azhigwa ani-maajii-giiwosed a'aw wayaabishkiiwed, geget naniizaanendaagozi. Mii dash imaa nanaandongeng weweni da-ganawenjigaazowaad babaa-giiwosewaad. Mii-go endaso-dagwaagig ezhichigewaad. Naa-go gaye mii iwidi gaye Metaawangaansing eni-izhichigewaad, gaye iwidi nandomigooyaan da-o-gaagiigidoyaan. Geget minochigewag akawe imaa ani-noogitaawaad ani-mikwenimaawaad inow manidoon, inow asemaan naa wiisiniwin atamawaawaad. Aazhita dash imaa da-zhawendaagoziwaad naa gaye wenjida da-wenda-waanaji'aawaad inow waawaashkeshiwan, da-nitaagewaad weweni, da-biinaawaad i'iw da-ashamindwaa gakina imaa eni-oodetoojig ingiw Anishinaabeg. Mii dash igo omaa minik mekwendamaan ani-wiindamaageyaan. Mii-go i'iw.